Damas, para entregar los sobres acá. El equipo de Damas, hoy le sobran a un representante de Damas que se presenta acá. Damas, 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 ini participar en la radio. Segundo lugar, Jessica Danica. Equipo de Damas. Equipo de Daniel Ezequiel. Daniel Ezequiel ocupó también el segundo lugar. Daniel Ezequiel, representante de Daniel Ezequiel, acá, agarra un sobre. Ah, ahí está, ok.